Indinde haaneena'o. Paarti kotiiti diccee kaatteena'on kuphi dabbiyooch waanjiyoona shuuno qaawmo tunoon Kaf Guude Bilxigine Paarti naayina'o getteto. Dubbiyooch woxe doqqoon umiyoona gaacheecho tunee bee boono womoon Geeshi Dubbiyooch danee beeti Kiikke Gochi qeechina'o getteto. Besheti ageenoo daggooch giiti gaamiyee kicee shuuraroona shabash uuche miliyoonoyi dambe tunem gijjee kicee bi hakkoon Geeshi Dubbiyee gaamiyee kooree kexo arichiti. Ashkishoon ciinoochee keyoona yeyoona yee tunoonon xiishoochi worafooch danee beeti goyee phiree adeena'o boono geddii beeti shuuraro daachoo kobere bee bi womo gettiteemmina'o haanachich noo yechet haaneena'oche indindeena'on. Diggo wama, diggoona beetote ooget Kafi Televizhinee dabbeechina'ot, dabbe toommooch beeto Kafi Televizhinee qucoochene. Saato beda televizhinooche haninooch agdaton haanoon yaaboona belacho bela yagon geddem taane Qalami Ago tunaba. And sheeqoona noo beegem haanina'o, anno bashamoona. Paarti kotiiti dicci kaatteena'on kuphi dabbiyooch waanjiyoona shuuno qaawmo tunoon Kafi Guude Bilxigine Paarti naayina'o getteto. Guude Bilxigine Paarti gaatte kooree kexo guude daggiyooch beeti ubbe gaatte naayina'o danetoocha keejinne guude heecee nati shuunee gaawatoo qoppoon geddite. Samuel Qocciti daakoon echite. Showe daqqoona koteti dicci kaatteena'on shuunooch shaddoona daachoon deewooch Kaf Guude Bilxigine Paarti koonjo immi shuune toommooch danehe. Paarti guude daggiyooch ubbe koceena'ona tookki keejinne guude heecee nati shuune gaawate qoppoona echeti shuune goore koonje kaatteena'o toommooch iihaatiyoon geddite. Ebi goorooch danaa noo yibbaatiti paarti naayina'on besheti yixiye ageenee daggooch ubbe gaatteena'ona maccoo yaabechoona ibaariyoona gaawe daachoon koberiti na'o tunoon gettiteete. Ta shigo Amiina Hasan, Bilxigine Paarti naayi taane. Hanaach injee beeti injo, qeejje dech beeti hibreteechi naayina'o koco negetone injo geddi beeto. Hanaach injoona giddeti ripoortoochin noo ciinnammo noo tunaba እስካሁን shuune bee shuunoochena, gaaweti shuuneena'o shuunee beetina'o tunoon. Bara beeti hibreteena'o heena wotta hin astedaadaree woyne qeejje dech beeti hibreto gaawa shuunoon shuunee bee bi hammito tunoon damboona noo ciinneti moo beete. Ta shigo Abiy Angam gettehe, maahiberaawi zerfe hibrete dabbe kicecho taane. Hini yixiye ageenee daggooch amamoone noo shuuneto, noo paartina yesha an amoone noo shuuneto. Desh noo beetesebuwaan noo kindemmoona noo shuune shuune noo ameena'one, halla iberoo noo paarti shuune shuune noo ameena'one ibeetina'on sheqoona giddiya aana gogee shalligoono kote xooboone beeti shalligoone tawaana beeto. Ta shigo Kefel Gizay gettehe, ta waato Bilxigine Paarti hibretoochen Leemaat Turfaatoona ምግቤን በጓሮ getana daaddooch shuuneeta shuunee beeti shuuneena'o toommooch beeti moon ciinnimmoona gaawchi yechi inooche shuunee beeti kechi ashu beete wotta boon moonooche dabboochee weerito tona barbaree moona gubbechetina'o beeteete, ebooshi kocceetooche boon shammemmooch noo hammaat noo yaateti moone beeto. Ta shigo Asmarech Hayil gettaho, ta waati xephoo ibaariyee kocee daqqoocheene ta waato. Ibree mooyoocheena and hini goyee shuunoona, hini hospitaalooch beeti kechi kocoo bi shuune shuunoo oogichi worganikimmone, shaano daaddooba bechiteete, aroon boono gaachee beeteete, arooch beeti koceena'o gaachee beeti hinnoone beeto. Oogichi ina barooch temokkiroo tunem shaano daamem daamu hakkem shuunoon boono shuuneto galleta anno aafono ciinneton ripoortoona noo beeggeton aafono kinda beeggeton. Andin hanaach injoon giddeti ripoortee toommo ba injo batiniyaano moon gaddi qaye shuuno bedda shuunetone shuunee beeto projekteena'o shuunee beeto oogooge moyinoon, Bilxigina Paarti hini hibretoona koceetino boono ciinnemmoommo tunitoonoone gofee beeti oogee kexino beeteete. Indeeno'ona naallefeenooch woyim indeenooch yaggeexa oona diagnostic woyim hin mirmeree maa'ikelo getaa qechee beeti oogee kexon, guudeetaa to 67 miliyoonoye dambe biroo kichi bi gofii beetono, naaye noo ciinni ina boono worganeti moyo, qoytoocha boono kuphi immiti moyo beete. Naayina'o daakkoona dabbimmi shuune gooree koonjee kaatteena'on biriiteete. Dabbi toociyooch choocheena gubbechee beeti, cotee beeti beetesebeena'o woy kechi aneena'o beeteete. Ebooshi kuphe boon shammemmooch koteti kaattoone beeto. Ebi wotta qexxaayooch ame kaattoona aabichi gaawchi yeshe getana hambay beeti hinnoonooche senedoona giddee getana qoyto bedda illa ebaroon gondoone, ebaro dabba bedaachee, and qexxaayoochee cotee beeti, gubbecheti beetesebeena'o tunebaa aafi kechi inooche, shahanoo tune beddeetee beeti aattoone kototo. Indittinoona asho yibbaatoye ciinni bi gebenee beeti mooyone beeto. La yibbaatoye ciinni bi gebenee beeti mooyonooche, indittinoona andwa ciinni ina digeeno boono yechiti kaattoone beeto. Ebi geto amoone yiichi besheti goorooba, hinicheti ina oksijiino kemooch, kaameeleechi naafxoo beete, arooch deewooch hammii beeti, ashiich qochee beeti, heeyi maayo beete. Ebi mulee wocin qannasoocha geddena no paartina hiniichi shuuneeti oksijiine faabrikoon boono aafona boono qaayeti boono ciinniti noone beeto. Aroona dabbii ina guudee taatoona shuunee beeti indena oochi qemi hinxoone gudii ciinnee ina oogatamo boono worganeti hinnoone beeto. Hospitaaloon and macciiki kim hinnoona daade bechoon bechoona. Boono shuune shuuneena'on oochee gudii ciinne ina worgane, ebi shuuneena'on wotta daamireshooche boono daadooch, boono shuunemmooch, boono beesseboona boono shuunemmooch. Ebi tuno qaayi gaatena gudii gudii ina no getaa beeti beemi aaxoon kettiyo hakkaachone ii beeti digenoone naayo yechi iibi hammi xooboone beeti shalligoone tawaana beeti. Paarti koottiti umiye shuraare na'on daachecho tuniyooch daqqi daqqoona beeti naayina'ona yaabechina'on eboommonoo mooshoo beqqimi kuxina'o boono qoodee wullittinoon kechemmooch shalligichete. Naayo naayittino, bi naayittinechi, wullittino kayooch beeti shuuneenoon dabbii shuunoona. Biich bi shuunee beet kooree kexoochoona aaf kechiti naayo tuno biich qaawihe getona. Kupphe paartin kocoo no qaawiihe. Kupphe paartin no kocemmo, no koceti beessaboona beeto kechi kexxoommo ne getone, no koceti beessaboona. Kupphe iinjo gedoona, kupphe qoyite immona, tat beddimmo inoon tachoona hamo no qaawiihe. Doyee yaaboona, public service yaaboona, gennoona nallefe yaaboona, iiwee yaaboona, hospitaale yaaboona, man hospitaale kexo beddaahana woseneti shuuneeno shuunee beete, echeetete, ando areenoon kupphii hamo qaawiihe. Baraqii hoanno bashammona dubbiyooch woxee doqqoon umiyoona gaachecho tunebe boono womoon geeshi dubbiyooch danee beeti kiikee xuggee gochi qeechina'o gettete. Ebiyo aaf kitamitooch bekkee beet gommerito, and biichee bee womo beshone bi gettoona shuunooch boono giyemmona, dachoon boono danemmooch kelloo qechite gettete. Dubbiyo ebi goyee gattooch gochi qeecho gamini gaacoon bi danemmooch konjoo immi shuunemmo bi tunoono dubbi endegech doono Kaasahun Gabre ariichitone. Daakkeshe qubeta. Geeshi dubbiyo bunoona, uuchi yeeyoona, gijjee shiijoona, ejji yeeyoona, eeyoona qafoona ubba ariichet dubbiyo tunemmona, kicoona geeshich yeri imaan mooyo beete geto kootone. Ebi meeti gaaneena'ooche ikko and shooyee daqqoona geeshi dubbiyo dagge gabiyooch bi kichii beet yeeyo woxee doqqo tunemmona. Geeshi doqqo geta bi shaawittinoona oogoogee katamooch xaana kechee tommooch danee. Ane geeshi dubbiyooch doqqo ubbee xuggoochoona shaagoo akkim yeeyo tunemmona. Ebi xuggeena'ooche ikko doono Bellexe Hayilina doono Adin Baqqalina beet Oograkiti xuggoone. Ebi gutte gochi qeechina'o boono immiti qoyitoona doqqoon bari boono goyoona aafichoo ebbeshoon heecee miliyoonooch beddaaha beeti biroon danee boono hakkoono biriitete. Dinnicho gettammo beeti maayo daggoochee ooga gaacoon ashich immii beeti, kaari qashooch lawuxo immii beeti maayoone getone. Ingidih dinnicho jammareto inno akkaabooch giisha begeti gaata uucha shiritta natoo haddiito. Gaawuchimo bi jammarto gaata, ebiyach wodda asho kexo hagaani asho kexo haggite. Woddo bi beemoon tachiqii bi beesaboona biina gaawa beemoon beemo bi hakkiti goyoone, goyoo wotta ikka gillesabo aaf no akkaabo lammadeti goyo baaroona yeshato sheeqo aato ataroon. Ebaree goyoone, ebaree goyoono maammona echa beshati gabiyoo no kembona gete gaata, woddi no kemi gaata, 3000 biro, 2000 biroone arooba no danaa beeto. Andin waagoona dinnicho biyans ikka gabaro 100,000 beddaa, 150,000 beddaa bi danaa beeti moone beeto. Hin dinniche goyo gettino akkaabi raagoddo goyee maayeti ikkoone, ebi wotta wodda gaaco nooch immi wodda lawuxoon bekkee beeto noonaane, ta beqqato bisina gaata, baaroochu no ta miixo akkemmo ebine. Loqqeeyo gaawa wuxxeetoone bii immii beeto. Gaawa wuxxeeto shuunati wuroochi gaawa gaacoone bii immii beeto. Ande no bechi beedaata shuunoochi noochi kabbaadi baalle, wodda xiqime no danaa beeto. Ande ikka woddo no goochaqqa ebi aabi yammariqqa no goochaqqa no maaqa beetta. Ando goocha, ando goyeto mocheta beeto. Goochaqqa no wuxxeeto danaaqqana, wodda bushoon ikka shitta bushoon gilloona tamaariqqana, shuunaaqqana. Aro aye okki bita uxxo jinniqi bulla moodelee gabarootaanta moodelootaanta elloona. Ebin shuunaaqqana beeto dinnicho noochi bi immet gaaco woddoone. Ta goorani ta choo andi waaxxa ta mokkirito beete. Biyans waaxxa ta mokkiritooche 50 kuntaaloon danaa te getone, waaxxa ta mokkirito keejja booto waaxxa, ta andi keejja bootoochi ta waaxaane dinnichina beetete, ingidih tasfoo taa beete, ebaro wotta 50n immemmone beeti mo taa beete. 50 kuntaaloon danee taane beeti mo gibano yechaa beeti, ebaacho xaqlaale bi kecha gaata 100 kuntaaloon ta danaaqqa getone, 100, 200,000 kexoochi kemmaa beeto getone. 200,000 wotta hin akkaabaa beemoona ooga shaddoon taa immemmone beeti gibano taa beete, gaawa maayaaroone beetone. Aduri antaacho waaxxewo woddo beete, andi ikka 50 kuntaaloon danate. Wottan waaxxewo beete, illa wodda xiqimee ta soomoochino beemme beete. Gaawa gaacho ne beemme beeto, wotta maayi daggoochena ikkinne goyo, ketaalo keto haggine beeto, xarit gijjaalo miimaallooch miimo kemine beeto, wotta bushoon tamaari beetoochona busho tamaarine beeto. Ta ta oodoona ishna shuuna qabaroon bulla wodda wuxxeton ta danaa beeto, wodda xiqimen ta danaa beeto. Maageta gatto keman taane, tamanjin de keman taane, wodda xiqime to moota beeto. Kitamtooch hune beet gommo wotta beshoon boono yeeyoon daggabiyooch kichi boono kemme mocho degg mo tunoono tiijjiteete. Gommo agoor gomme ratto kanu bunnatoo alle, agoor gommeno betaam gaawataacho beet, af gomme bunoocho mikniyaatu natina noo dinjo qalli bee natoo ebini. Gommo hammi maagino buta wooch yechahe, wo daawooch womo dengo beshaache beet mona aroono bekkana bootoon iiqinane noo dinjo boono qalli beeto. Agoor waagoonona betaam taata waagone beet moono beeto, and biyans 22ch jamariqi 23ch beddaa keechason beshaqi nole agaaxamoota 24 beddaa kemi shin, maalet 2400 beddaa kemi shino beetina ne. Waaga iratoonoochaallone, kemayi fireemo weeti moochona gaawatoon agoorna to. Dubbiin degejech doono Kaasaahun Gabri boo qoodona ebi goyee gattoona gochi qeecho gamini gaacoor bi danemmooch konjo gedaa shuuneet shuuno waammoocho kuphita dabbiyeemmo tunoon tiijjitona. Dinnicho oogiya gite gaata, gaawchi heeta gaata, 4 agani daggooch yeeyittino danaa beetino geto. 4 agani daggooch 300-400 humoon dano geto ikke gochi qeechooch gishiiche mootoon geton. Bara shuuno shuunammo gaata 400 humoon dano wodda gooroon, wodda natoon daammi beet goyoon. Ebich andi bare gochi qeechina'o ebsha hanoon daamoona boono showoon gaawchi heetoona, xuruttinoon quyoona gishiiche xaa'oochena beddit yeeyittinoon danooch gochi qeechina'o gaawchi qina ebi mooyon dabbo qaaye getoona ebi wotta gochi qeechina'och noo gochi shuunee ariyechina'o getoona weyina tuggooch beet goyee shuunee ariyechina'o gochi qeechina'o shalligoon shaddo qaaye getona, gamche shuuno shuunoona qaaye. Bergix ebi shuuraar ko xoobona shuunee beet shuuno bittinat qoodooch gabin bi hammi beet kaattootinat qoodooch ikonomi gaachachootinoochona beemi hinnoon shaddoochotna ba doyechina'on dojjoochotna ba barbara mooyina'on ikke gochi qeechichi qaattoon ceechooch dinniche goyo qabini goorooch daachecho binaazit qoorooch gaawchi gamche shuuno shuunoono qaawe, noo gochi qeechina'o wotta shuuni ariyechina'o immi beet kaattoon daamo qaawe, dubbee taato immi beet kaattoon daamo qaawe. Ebich taateechi kaattoon dabboona dinniche goyoon gamchoona daachachoot noo ikonomi gaachachoot noo qaawe he beet wochona tawaana beet. Baraqi waanno beshemmona Shishoondee dubbee gamiyee kooree kexo beshet agenoo daggooch 93 miliyoona 721 hume birroyee damba tunem gamiyoon bi kicee bi hakkoon arichiite. Kafi raadiyoona televizhiinii koce Boongi gattooche bi daanet qihoon Taamiraat Hayile dabbimmomon giddiyemmona. Wulleenooch biriyoocha kotoona qannayee kech gamiyooche 112 miliyoona 558 birewoon kicooch yameeta hin qiho kechitooch beddaaha 93 miliyoona 721 hume birewee damboon kicooch hakkeeto tunoon gettitone. Nachi yamoona goomimmona ballooche 83 kisho gawaatiyoon gettiich echet shuunena'on gawaatoocho qiicco giibeete iitone. Gamiyee gaacoon ciinnimmona dubbiyooch beet maccena'ochi shalligo diccii bi womooche tiitona gooroon quyee tiinnoona qocoona boono qoodee wullittinoon kechi beetina'o boono tunoono biriitone. Ebi dubbiyooch qixoon qocci beetina'o daggooche doono Temaam Kedirnaa doono Ashennaafi Asfay boono immit biriyoona qixeechi gaacoon digenoona gooroona qocci beetina'o boono tunoon gettiteete. Qixo qocheeta gawaatee beet barbaree uumiyee shuunena'on digenoona qocci beetina'o boono tunoono malleteteete. Gibenittinoona qixoon qocoona wojjoon daneet giixechina'ochi shaahaaniyoon dabbo qaawimmo tunoono gettiteete. Ashi kishoon ciinooche keyoona yeeyoona yeeyittinoonon xiishiyooch woraafooch dane beet goyee phiree adena'o boono geddi beet shuuraaro daachoo koberee bi womo getteete. Woraafee goyee phiree institutoo natii phiree ihaatiyoona qoppee xooboon Boongi katamoocha geddi tommooch danehe. Biruktaawit Birhaan qannayt hanoon Beeteleem Imir dabbimmomon giddiyemmana. Woraafee taatee degee ceekkechino doono Neggaa Berri biriitommon ubbe kaattoona bilxiginnoon xiishiyooch konjo icheet ikonomii xepphooche ikko goyee kuchi ikonomi tunetoyich instituto goyee gattoon andiriyooch yeeyoona yeeyittinoon dicciyooch shuunee beet gawaato kuphiita dabbiyo qaawihe iitoneem. Woraafee goyee gattoon tatet gommoona bariyoona institutooche quyemmo tunoon doono Neggaa Berri digenitoneem. Institutee indee daayirektereno doono Amaanu'el Alemi boo qoodona gooroona andi beddaaha 218 teknolojina'onaa qihena'onaa maayi shaahoona halle gaannoona gijjee shiijjoon doyoona hallo hakketo tunemmona eboshi daggooche 123 teknolojina'on shaddiyoona gaachech gochi qeechoona shiiji qeechina'och shakkiyo hakkeyoono gettitoneem. Instituto woraafee goyee uumiyee polisiin xepphitona indittinoona goyee teknolojiin doyoona halloboosho barbaree teknolojiina shuunee yaawena'onaa boono daachittinoona gochi qeechina'onaa shiiji qeechina'ochi beemiya'on qoppoona tatee teknolojiin woddiyee shuuno gawaatee beeto tunooniye institutee indee daayirektereno biriito. Phiree konferensooch daanoona yibbaato geddit Itophiyee goyee phiree institutee shoona aachi quyee daayirektereno Doktor Temesgen Dessaalenyi moosho ciinnim kuxina'ochi yibaariyoon kuphiyoona gochi qeechina'ochi beem hinnoon shaddimmi goyee phiree gawaatena'on kuphiyo qaawihe iitoneem. Woraafo 800,000 hektaaroyee dambe showo asiidoona miixeto tunoon gettit Doktor Temesgeni ebiyo woraafee goyee shuunena'ochi yeeyittinee iirito tunetoyich tatet kaattoona daawoona phiroona degeet giyee yaarena'on teknolojiin gaachoona yeeyittinoon dicciyo qaawihe iitoneem. Qaabaa bi gimee Itophiyee maccena'ochi goyee institutee halle gaannee phiree daayirektereno Rasraat Alemayi boo qoodona shuunee beet phiree shuunena'on gettitoneem. In woraafe gibirne phire aado shuuna beeto gutta phire aade na'on masaratotu niqqine bi shuuna beeto. Ikkino Bongi maykalone, guttino Tarcine. Waannannatona Tarci maykalo batti shuuno katina gizone, hinnatoche bi shuuno koto, anno ban jammari qine shuuno bi koto jammarto. Ma Bongi gin afi beeti woraafe daqqona neexati maykalo bitinatu qoodoch wodda phire shuune na'on, gibirne toommoch beeti irate na'on biishoch wodda phiro shuuna be yagitone. Shaahiyoch illa no shuuna beeto ke shirta phire zarfe na'o toommoch no shuuna beeto. Ikkino maye uumiyo toommoch beeti iraton biishoch no shuuna beeto. Guttino gijje shiijje toommo beeti iraton biishochi no shuuna beeto. Keejjino wotta halle gaannona yeshaqqi beeti iraton biishochi no shuuna beeto. Eboshi wotta andira moyena'on boono giddi beeto deebi dojjiyete, dojjichi wotta gochi qeechochi daammiqqina boono shi miixe mochi boono ichi daam bekkichiyete. Aron boono bekkichite gubbi wotta gubbi beeti anta ceegge keemina'o, ebi kechitna'o daammi arichiyete. Awdinno anta ke ceeggeo, hin kechiti teknoloji ohe phire wuxxeete na'on gochi qeechoch daammi arichi beeti ikka awdinne directoro beete. Are arichaton wotta gabichi beeto, gabinona baazza iqqina imti zarfo beete. Macarasho wotta shirtinno barbara marajje na'on yeshaqqi beeti marajje na'on qihon giddi beeti mirmire directorotu beete. Eb shirta zarfe na'o toommoch gabinona hini no gudoch beeti irate na'on biishoch shuuna beetonone. Shaahiyoch maye uumiyo toommoch barbara mayon no beteley hino akkababoch beeti mayi yare na'on gabinona deebi kiciqqina gochi qeecho boonoch miixo imena boonoch gochiqqi imoch, guttino wotta bad bara bootoch shuuneti barbara hini mayi uumiyo toommo beeti iraton biichi beeti teknoloji na'on deebiq dojjo, deebiq hin akkababoch gamaggamon, ebi shuunonno shuuna beeto. Institutona Bongi phire daggiyona gawaateti phire shuune na'ochi gaddi qayo giitem. Ebi xoobo dabbim gutte qemina'och yageemmo tunon kechit qihoche dano hakketem. Kitaamte gaanne na'o toommoch konjit doye shaahe na'on bariyona harchiyon immi toommoch bi beemon Odi Construction Industrial College'o archite. College'on shuune hallechona ariye daggiyo tuniyoch konjo ima shuune beeto bi tuno gettete. Qaabi radiyon televizhine koce Bongi gattoche bi danet qihon Beetlehem Imir dabbi momon giddi emmana. Odi Constructionona Industrial College diineno doono Attirsi Alemayi kitaamte halle gaannon shalligosh gedona shuune malle halloch katino tunet doye gatton bariyona haricho immi beetina'o tunon biritonem. Kolleejo ebeyaaf keejje hariche gattoona baach haricho ichebe yagito tunon tijji tulleno. Hinnatoch hariche xuuri tunon kuphphiyoch gutte hariche gatto daakkiyon mallete tonem. Goore hinnon xepho tunit hariche gatton bariyona gawaatosh gimon malletechi, ebina kolleejon shuune malle halle aado tuniyoch konjo ima shuune beete itonem. Gooro qaawum shuune hallech ashgaannon halle qanna kolleejo gurmaashena'on qoppe doono tuniyoch shuune beeto tunon gettichi, hariche daammechina'ochi haddo giishecho tunona qoodesh quxina'o boono qoode heenon kewo qaawummo tunon shalligichitonem. Kolleeje dojjechina'o boono qoodona koco gurmaashena'o harichiyon daamona koto tuniyanon ariye iqqon uumiyona boono shiye beshe kitaamtona boono shoyech gaaco imo hakkimmi doye shaahena'on bariyona harichiyoche beeto tunon biritonem. Hariche daammechina'o boono immit qoyitoona, haricho boono ariye iqqon diiccitoona, boono qelli shuunon hallecho tuniyoch hakkiito tunon biriteetem. Baraqi huwanno bashamuna woraafe doye beero UNICEFna tookki ibaariyona cimmitina'ona neexo tuniyani doye guudoch harichiyon Boongi katamocha immite. Woraafoch danebeet doye kexina'o cimmitina'ona doye daggiyo tuniyona doye shafiron daachecho tuniyo qaawo beeto tunone beere hille wulleno Dokter Desta Ganem gettone. Guude taate daniye mooshe yoche bi danet qihon Mirata Biran dabbi mommon giddi emmene. Yechet bajete natona ikketeppa 1 miliyone doyechina'on doye kexoch giijjoyche yameetoche shabaatta bella abba keejje humoye dambe doyechina'on giijjo hakkeete itone woraafe doye beere hille wulleno Dokter Desta Ganemi. Echet 300 humoye dambe doyechina'o barbare nabena'ona doye toommoch heeyo hakkaanena'o tunenabona yeshita xephe doye toommoch koonjo geddi shuuno qaawihe gettitone. Barbare ibaare nabena'ona ikonomi irritena'ona kote doyon doyo hakkaan boono eeno yiixiyoche aara wuddoch bedda habeet nallefena'o afafine doyon boono dabbiemmoch UNICEF Tophiyona tookki ibaariyona shuune boono beemon Dokter Dest biritone. Woraafe daggoch daanebet doye kexina'o cimena'ochi doye aado tuniyona shafiron daachecho tuniyo qaawihe gettitonem. Cimena'ochi doyona shemmo, koorona, hidde shaalloon boono hakkiemmoch tuniyo baash tuniyan beeta, iiwo, goyo, teknolojina, barena'o toommoch moodeelo boono tunemmoch shalliga shuune beetone itonem. Kafi guude doye yaabe wulleno doono Muligeta Mashash bo qoodona cimena'ochi xephe doyo doye shafire toommoch beet ahena'on bariyoch hakkimmone gettitonem. Cimena'ochi doye hinno taatona cimena'ochi qaawon xepho tuniyona sayinsona mashaamit doyon imo doye shafire toommoch ooge heenon kaachemmoch tuniyono waane qaawihe itonem. Cimena'ochi xephe doye toommoch bekkebet ahena'on tachoyich dubbiyona katame qeejjena'ona ebomona qoodech kuxina'o koonjo geddi shuuno qaawihe gettete. Woraafe doye beere yaabechina'o, woraafe daggoch daanebet doye gatte yaabechina'o, supervisorena'ona barena'o harichiyon qoode beetete. Bare qiho waan no beshemmona, 2017 maarenatti madekame baaronna bootuniyona Awash Banko Bongi katamoch daanebet hakka guutena'och qiicona gijje degon geddita. Dego 80ye damba tunem hakka guutena'och giito tunemmona 500ye damba tunem gijje woxxon kichim dego giito tunon Awash Banke Bongi gatte shuune shaadechino doono Yaasayen Yaiqoob gettona. Awash Banke showe daqqona 10,000ye damba hakka guutena'on degochi shuurare bi bemon qaabi abigime Awash Banke dayrektereno doono Mulqen Asfay biritone. Antene Fiqaadich dakkubeta. 2017 maarinatti madekame baaronna bootuniyona Awash Banko Bongi katamoch daanebet hakka guutena'och gijjoona qiice degon geddetam. Dego giit kuxina'o boonoshich giit degoona emirtina'o tunoono gettetam. Noosh desto waayehe, imiro waayehe. Yer imbe ittoch mezgabo noosh hakkiye. Ebiton yer imbe itto deno uyebe. Amo mi gijjo, amo mi gaanne ittoch idime yagon yer imbe geto noosh hakkiye. Ebi ta qellobeto. Imiro daneton, abo micceto no, abo no miccabeto no, and yer alle destito daneton. Destito daneton, and baqa, no azanito amona, amona gijji, amo tuno bone, ana, no iti zaito, baqa no kusho beshet. Baqa ta qellobeto ebi. Baarona no kashemmon, no erebto danemmon, no emiremmon, no chimmitote. Ooga gallato yercho tunaba. Ebi gabit ittoshino yer diirba. Oogo yerchi tunaba. Gallata hone. Illa emiroonane no heechemmo. Ammo bulla no beddito qoodoch emiri beshe no heechemmo, yer ittoshin diirba. Awash Banke Bongi gatte shuune shaadechino bo biriyoona dego 80ye dambe hakka guutena'och giito tunon getona. Ebiyo gijjoona shaallemona 500,000ye damba kichimo tunon biritona. Inish no daneto illa 2017 madekame baarona no maccon degoche Awash Banko 500 damba bajeto yechinoche bulle gibene dabbechina'on, dabbechina'oche illa kichi ini ebi degon bi hallito Awash Bankon illa galleto qaawe hohinich. Illa bulla ibaare ba getone ta wocho beshiyemmo. Banko asho bulla ibaare ba, ebi baarone illa. And bankone illa malleto kotito, bulla wotta ibaare gaata bulle mo kettehe imone wocho ta beshemmo, yer imba. Bulle no maccoch kafechoch wama hinnati baaroch shaggitote geton qaawiho, no asho notta banko no galleto qaawiho hinich. Gibeno yaabechina'ono yer imba geto qaawiho, baaro taka madekamo qaawetote ne ba nu bullichona yeri onon dabbiba geton yella. Awash Banki qaabi abigime kore kechi dayrektereno doono Mulqena Awash Banko showe daqqona 10,000ye dambe hakka guutena'och degon imoch shuurare beeto tunon biriyoona dego ebina neexamo tuniyanon kuphe dabbiyamo tunono mallatatunum. Ciiri haano waan no beshemmona, beshet ageno daggochi giiti gamiye kice shuurarona 75 miliyonoye dambe tunem gijje kice bi hakkon Geshi dubbiye gamiye kore kexo harichita. Gamiye kicoche sheeralli giixo tollo tunon biriit kore kechi wullenona dubbiye hillen degejech doono Taakkele Alemay bino sheeroch wochoch digene yechiye shuuno koonjo imaa shuune beete itone dak sheqobeta. Ubbe xephe ume shuunon gabatoch qaawim inde shuunoche ikko gamiye kico tunemmona ebi qanna koonjo geddi shuune beeto tunon Geshi dubbiye gamiye kice kore kexo harichite. Kore kechi wullenona hillen degejech doono Taakkele Alemay getocha, Geshi dubbiye beshet ageni daggoch giit gamiye kice shuurarona 75 miliyonoye dambe gijjon kice bi hakkon harichituna. Aniye 47 miliyono dakkine buato. Illa 2016 becho 78.1 miliyono tunemmona, 2017cho 105.3 miliyonone. And biche and beddaha shimitta aganechi gawatono ciinnemmona 75.2 miliyono shaggatonone. Illa biche kote gamiyona qannaye kechi gamiyon ciinnemmona, kote gamiyo and be daqqon ciinnemmona, shimitta aganechona 93 teppocheno beeto. Waam goore daggocho echeton toochiyoch koonjo imaa shuune beeto tunon biriit kore kechi wulleno kore kexona bekkebet kuphe ga'ina'o beeto muno sheeralli giixechi beemo wotta shuunoch tollo tunono biritona. Ikka sheeralli giixechina'o meeti be womo beete. Ibiche tiiqqi no kema keme ado maach kemoch qiiche beeti niyo beete. Aromono wotta kema keme adoche dawshi kichoch giibeet qiico beeto tunon. Ibiche tiqqina desh tuggera qoona beeti yaabachona ikkikka milisheena'ona ebin dabbe gedoche shappamo beemo tunoone qoppatonone. Doono taakkel ebiyo mirteena'on bishooch koreketo mooshoo beqqem kutinona tookki bariyoona diigene yeche shuunon konjo geddi shuunebe beemono biritone. Gutta kattona diigene yeche shuuno shuune beeto. Ikko kexoche kexocha amoonane. Boono giixaa beet xaa'ooch, boono giixaa beet aadoochos naba boono kexo bedda hina hammiqi fit le fit no yaa beet weyina kaamona danaabe qoppacho harcho immi beeti noone beeto. Baroo wotta kilastero no tanaba dubbiye daqqoona injoo ceeggi we harchiyon imoonane. Ebiche diiqqi guudoche waa harchiyon immi beeti qoppachina'o beetete. Ebiche diiqqi harchiyon no imma beeti no beeta bulla daammiqqi shuune tommooch beet moo oga shappoon. Illa no ando yeet mooyo deshi ketta gabiyooche kemaqqi arooch arooch shaddoon. Woddana gaado binan bidoyto. Hinich Addis Ababa kaamoona caane tommooch beet shappa mooyina'o beetete. Ebin ceechi giixocha tiiti moona woddeena'o arooche kema arooche kemmi dooche tiitona. Hini kaarnon dukki shuune tommooch giimo ooga sheexo toniqqine. Wodda kaallon shalligoono immateno, doono immateno, kexooche kexooch igiya ciico ichateno weyina dojo ichateno na. Kamonda hammi qayo ooga irato tonane bekkato. Ebiche bi shaqqiinona ebi giixon neechiyo eqqi guuchon giiji kechi hammina sheeral giixoch giimi hinno beete. Sheeral giixoch giimi hinno beete. Boonosh gubb beechi baroona kemi hinno beete. Boonosh guuchi kexo geno nechina bara boono qaami mashoona gebe godooche gii kemi hinno beete. Ebinoona gibira illo koci beshat agane daggooch gutta kotoona gaawa shuunono shuunet hinno beete. Ebicheti hiqqi ekka gutta balla shabaatta naggaareena'on beego akkete. Ebiche aacha shimitta sheeral giixachono yechata. Aacha shimitta sheeral giixachon kemoona giixe koore kexon tookki ibaareona beet gibira illo neechona. Aacha yiixiye sheeral giixachina'on yecha qano getana, ebo shee'o daggo kichiqqina, ubba shuuno boono giiti hinnone beeto, andoona dabbi deegomon qaawe beeti giixe gattone beeto weyina giixa giixon shuuna beeta sheenochi hinno bine bishaye beeto. Daqqe shaddoon cennemona aahich irto aallo tunon tijjit koore kechulle no. Daqqe beehicha shaxikke immi shappo, besh beshe bekke beeto tunono biritune. Ikka kitamte diccon shittiyooch gaamiye kico qaawihet koore kechulle no. Macco gaamiye gaacon digenona taate kuxona iibare shuuno qaawihe itona. Illa shawoocho tonaba ubba agatoocho tonaba, gaamiyo indamone. Gaamiyaalli umiyo shalligeyaache. Gaamiyaalli dicco shalligeyaache. Beemocho tonaba, umiyon ikka shawooch deebooch, ooga heenachone gaamiyo. Gaamiyo kicooch no qiccabe goorooch, ikkikka shalligo daba shalligacha sheena'o men kice beet gaamiyon gaamiyo kice beet asho baach biich daammi gaacha beeto shaayiqqi ciinni beetino beetet. Ebicheti hiqqina gaamiyo kice beet taate kuxon deggimoa hina sheera logiixa beeta sheena'on deggi beet woddeena'o beetet. Labi oogate geeshi dubbiye macco biyechi bedamo amoone gaamiyo kice beeto taachi beeton shalligo daamo qaawi. Gaamiyo kice beeto taachi sheero ikkikka woraabbo dech shuune tommooch kindimmona tatiyaani shalligo yechaa beetino beete. Tatiyaani shalligo yechaa beetino beete. No gabiyon dookko chali beet shalligo beete. Giixachon aalliyo chali beet shalligo beete. Eb shalligo neexo qaawi. Kice beet gaamiyo dojji beet dojjachoch shuma qoccemmone. Degoommi beet iiwe qoppachoch shuma qoccemmone. Goye qoppachoch shuma qoccemmone. Hammi diggitino qaabeet polise naayocho tanaba etteddachoch ubba arooch etteddacho qaabeet qiicon kema beetone gaamiyo. Emin mulli beshiqqi gomme shuunocho, iiwe shuunocho, doye shuunocho gaacci beetotono daammiqqina hin kice beet gaamiyo no dubbiyoche noochiye taachiye beet shalligon oogat geesh macco mulli beshiqqi daamo qaawihe, sheeral giixachina'on beshiqqi sheero kichire boono giixemmo sheerona boono giixemmoch daaggo kichire boono giixemmoch deego qaawihe beeti shalligone tawana beeto. Oogeet Kafi Televizhiin dabbachina'ot, televizhiin kochoche sadurbecha ino giddatane ino damba qachatushi dabbit non shayit hanoni abona Belachew Belay tokka yagit, gallami yagot naba.